Taugaam piqatallratni piaqluteng-llu TV-nek. Cunaw' makut tangerrluki mat'um ernemteni arenqiatuq tua-i. Qanqsaunata-wa takumta we won't done anything. Taugaam qala Apciiqamken una uka-llu ayagnerqaqanrut. Ii-i. Maa-i qanlriit ak'a avani China. Ii-i, arsauluta. Qaillun una ilakutelput, ilakutellrani tamatum kass'aurcaallemta una ilakutelput agtuumaagu tamatum-wani? Are we rolling? Yeah. Okay. Qaillun atak' apqerla? Tua-i murilkellerpeni ilakutelput-qaa ilait-wani family taukut-wani ilakutellrat assiinaku agtuumaa tukuurcaallrata? Wall'u-qaa qaillun? Kiingan tua-i murilkevkenaki, umyuaqeksailkeka-llu qanrutkenrilnga. Ayuqucirpak tamakumek qanellria. Yaa, cali tua-i cavlugtellerkamegnek paniit. Yaa, tua-i-llu waten-am qantullruata augkut wani neq'aqluki piunga. Arnat-gguq irniamta wangkuta aanaulriani cauralput ayuqeliyukngaa. Piciuguq. Mingqetukuma panima ayuqeliyukngaatnga mingqaqluteng-llu. Taugaam mat'um nalliini elitnaurmun caugarta Tua-i nanrarngaitanka irnianka, cuqyuuriyukngaanka cuqyutekluki. Ataucimek-llu maa-i irniangqertua college-aalalriamek. Allrakut-am tayima amllerilriit, tua-i apqiitnek drop-out-araqluni. Tamakut-wa qaill' piat. Makumek-llu tamaa caliyaramek maani yuuluni nalluluni caliyuunani naaqiuq taugaam. Tua-llu cali cuqyuurluku cuqyutekaqluki canrilnguq. Atauciq irniaqa elitnaunermek qessayulallruuq, qessayunqepiaq. Caliyunqeggluni boy-aq, outside work. Nallunritaqa ciqiciyunqegtellrulria mikluni mercuuni qessaitpiaq. Wiinga pisqerqeka kiingan pistek'lallruamku. Mat'um nalliini tangrraqa caliyaramek qagaani-llu nallunriteqapiarluni tauna. Ayagmek angutngurrluni utaqaurpek'nani, ayagmek taugaam piuralria train, apqiitnek kass'at train-arciqliniuq ellminek. Taukut cali tua-i cuqyuteksukngaqa yugkun ataucikun mat'um nalliini. Youngest, irniarugama youngest cat cuqyutek'laqallaami caarkanun caliinaurtuq tua-i taqneq nallunriteqapiarluni. Tua-i tamaa qanengssakanka makut cuqyutekluki wiinga tangvallemni, iimteggun tangllemteggun tang elicugngaukut. Iciw' tua-i wiinga aanaka clean up-aatullrunrituq, mingeqluni taugaam. Clean up-arkartailan wanemta-llu. Taugaam tua-i qanerta kass'angameng canek tull'uni, maanitun taugaam ayuqevkenateng phone-artaunani. TV-in qellruteqa. Taukugnek qaneryugngaunga, taukugnek tamakunek elitellemnek. Elitnaulriit tuar tang camek elitellrunril Ikgetellruameng elitnauqcaarauciallruama egmian wani elitnauruyulanang tekinge'rma allrakunka ikgel'engraata-ll' uingetullruameng imkut. Uingami uingevkaqatni ikgetnateng allrakunka. Maani-llu marriage license-aamek piqatallemegni tauna-am commissioner-aam gatlun marriage license-aanek cikiqengtuli. Maayamilliini pilartua tauna nallancarpakayag iqlulliini-ll'. 16-aallruunga, 16-aallruyugnarqua. Marriage license-aaq-am taiciigatnirraarluku igararluku taitaa wiinga itinarartellua. Marriage license-aaq wangkugtun ellini allrakunka ilaluki. Maa-i tua-i kunayagtua allrakunka ilama allrakun. Taumi yaani qanruciaqa nallunailun. Taugaam marriage license icugg' prove-aqsugnalliniamegteggu tamakutgun kalikanka kitugtellruit aipaqayunrillrat. Tua-i tauna qanrutkelaqaqa. Ilai-ll' ilaillrulliniut tamallrakunguarkut ciuqvani. Mat'um nalliini-wa arnassagaurluni wall' angukara'urluni nulirtulalang, wall' arnassagaurluni arnaq uingaqluni. Mat'um nalliini. Pirpakellruat-qa tamaani ciuliamta uum irniam wani aipangellerkaa. Aipaagnek pirpakelaamegteggu imkuk angayuqaagma taqaru allanun-llu qarutaqlua. Atam tamaani aiparkiutulliniit. Aiparkaa tauna yuvriraqluku ayuqucia qaillun-llu calitacia. Icugg' tamiinek pivkenateng, waten nalliini cirlaku tamiin. Ilii uingelartuq uinga-ll' tang canek ermeg nalluluni. Iqlunritua. Iqlungaqa wall' angun nulirturaqluni. Tua-i tua. Wiinga wani qanrutkenrilnguarngaitanka makut nalliini piciulriit. Wiinga uikaqcullrulliniagnga angayuqaagma. Augna uikaqa tauna-wa ayagyuaqtarluni canek elisngaqapiarluni nek. Aipaqsagutaqa-llu ayangngapiallrulliniuq. Marriage license-aamegni allrakurlunuk uikaqa 22, wiinga-llu 18. Marry-qatallemegni waten pilallruanga aanama, qessavkenii-gguq tauna pikilaku castekaqerput. Taum-gguq uima castekciqaakut. Una wani aanaqa una TB-rluni tua-i assiirulluni cayuunani. Tua-i tamaa taumek ellangamnek umyuarniulallruama. Tua-i tuqukan-llu tang umyuarteqtullrullinilriakut wangkuta. Allrakunka-mi ikgel'engraata umyuarteqlallrullinilrianga, umyuarteqaqlua-ll' waten. Taum aanama nengarma nulirran pikina qarutlaanga. Tua-ll' umyuarteqlangua waten pingaitniaqlua. Kenkiama allamek-ll' avaqlu. Taugken mat'um nalliini apqiit qanruteksiqlikeka allamek-ll' uingaqluni. Assiqtaqluteng allakuitangtua tang kenkaqluku. Una-ta uikaqa ciitaqallerpekenak takaqluku. Tua-i-ll' tuani aanama tang tua-i pilaanga-ll', castekarput tang, castekarput tauna. Casciigalnguq. Iliini tang wii waten ellami pilallrukaitkut aqumluta-wa tang umyuarteqaqaqluta. Wiingatulallrulliniaq. Iliini tang umyuarteqcaarnaurtua waten, ingna-llam aanaqa tuqukan pisqestekelalqa umyuarniurciqua. Icugg' tua-i umyuarniuriraqlua nalluvkenaki, 16 years-aurlullraunga-llu. Cenirtaartengulua tuaten tang umyuarteqnaurtua. Tua-ll' caqerlua angerlua. Aren maaten tua-i aipaqsagutaqatun aipaqa takaqluku. Inartaqlua-qa aklutumarma caniani. Icugg' ayagluteng maa-i kaunarraluteng inartelalliniit-ll'. Aklutumarma inarnaurtua caniani tamaa-i pama. Atam tang ilam nunami wani wani-ll' atakiani-ll' taukut uikat tua-i. Kiani, kiugkunivilicaraq, icugg' piani aptallrit. Ilamnun anelraraqama meglartua, utercuumiinii. Aanama pinauraanga, "Ampi uterten." Tua-i taqsuqngaqama anlua umyuaqa tua-i. Kass'artat piitnek Christmas iteraurlulalrianga taukunun uimnun. Iteryartuqernaurtua tang, nepaitqapiar iternaurtua, ak'a inartellrulliut. Takaipaa-llu wangni, takaitellrullinii. Tua-i-ll' tava-i nallunrilama waniwa aipaqa inangqaan canianun tua-i akluktuumarma elliinarlua. Aren, aipaqsagutellemni-ll' tua-i naqvitngaitertua, tangiac mat'um nalliini angun nulirtulartuq camek-llu taun' arnani cikirpek'naku, aipaa. Maaten tangertua ak'a pitullruyuknaqut, tangiacigpallraak kalikak. Tua-i-ll' tang-am nasaurluum taum uima anngaan yuan tuaken tanganciarluni taumani, tang tua-i tang ingelten, ingeltellrat tang, neqkut, akluk, taraitulik taraat nutarrlainaat. Tua-i pikinengqatarlua. Tuaten pitullruut makpelliqluki. Tuaken taqellkagnek tauna nasviarluku cikirtukiliat John-aq. Cikiraanga-ll'-am cali-llu atkugmek, fur parka. Iciw' mat'um nalliini fur parka-t expensive, takarnaqluteng-llu. Atkugmek-am cikirlua, canimnun elliluku takuyarpek'nii. Iciw' tua-i uingyuumiicaaqua. Cali-am piqerluni anciuq piluguuk, fur mukluks. Tegulukek canimnun ellilukek. Tangssaurugaat tuaten pilua. Tua-i. Tua-i-llu aipaqa tuani ilamini tuaten pillrunrituq. Uksuarmi tegullruatnga, up'nerkarqan ilamnun megenglua. Wii tuaten pillruunga. Megngama-ll' tua-i taum aiparma upaucugyaaqlua up'nerkillernun pingaun. Unillua tayima ayagluni. Tua-i-llu angniirulua ilamni. Tekilluni up'nerkami-gguq qanertuq tauna-gguq, taum-gguq uima ullakataraanga move-arluni family-mnun. Tua-i tuaten pillrani wiinga iciw' quyalua, ima-tanem aanama pilallrukiinga calistekarput tua-i move-arluni tailuni waniwa aulukeqataqiikut. Tuaten tua-i nallunrilama iciw' tua-i assirluku tang treat, imkungarluku, tunusngaurluku-llu uitalallruama, iliini-llu tua-i tangerrsaurluku, takarnaqpiarluni. Takaqutetullrulliut, wiinga-gg' tuaten pillrulrianga. Tua-i-llu move-arluni wangkutnun. Irniarnaq-ll'-am qinganrilngua egmian, agturcecuilama tuaten inartelaama ellaka maniluku. Iliini-llu unuakumi aanama pilaraanga waten, "Yagiralanrilu aipagni, tang iciw' angutet man'a nallunritut arnat yagiratullrit." Qaillun iliini waten tallini taitaqaku wiinga waten assilluku piaqluku. Aanama piyuitut, tua-i nalluamku-am ayuqucirtuutai. Rule-angqelliniut cat tamarmeng. Piyuitellruuq tuaten. Angun-gguq nulirtulartuq aananguarkaminek. Tua-i maligngallagnaurtua. Tua-i-ll' tang qingarlua Robert Nick ciuqamek pia. Qingangellemni tang nutaan uika tauna cauluku-ll' caumayaurtellruaqa. Aspiallinivaa-ll' Nick-ami! Tua-i-ll'-am tuaten qinganglua nutaan murilkeksaurtellruaqa Bible-aanek. Una tang tauna uika calilriarupiaq, tua-i cunawa hard worker-aullinilria. Angayuqagma cucukellra. Bible-aaliurturyarluni, Bible-aanek-am naaqinaurtuq every evening. Malrugurrluteng-llu irniapuk Robert, Margaret. Piugnarqukuk pastor-aurrluni young. Aspialliniuq, qaneryugngaunga assiumacillranek. Aquiyuunani, aquilallruukut. Maa-i aquivigtangqertuq-ll' Teen Center allat-llu. Aquilallemni-ll' tauna uikaqa tangerqayuunaku. Tuaten tang ayagmek ayuqellinian angayuqagma pikesqellrullinikiit. Bible-aaliurturyarluni-am tua-i, ak'anivkenaku pastor-aurrluku. Quyanarluni pastor-aarurtellruuq Nunapicuarmi avani. Pastor-aarunginanermini tuquluni 99 kelliqnianga-llu anglistan tuaten piyullrulliniuq. Pastor-aarunginanermini-llu tuaten pingum kipusviggarmek pililuni, pilivailegmi ciumek agayulirtet Moravian-aat agayulirtait ullakenillrui. Kuigglugmi-llu agayulirta ullagluku apqaura, nallunritqapiaqa elitnaungssagaunani-llu. Apqaullinia-am tamakut pastor-aarunginanermini kipusvingluku-llu calillerkaminek. Tamakut-llu tayima kiulliniluku. Tamaaggun taugaam ellangcarraarluni piapiing piliaruuq Nick O. Nick Trading Post agayulirtetgun makutgun elisngalrianun. Tua-i tuaten ayuqlunuk. Tua-i-llu ava-i tuaten irniapuk anglirtaqluki, taangaq-llu taucirqengraan waten piksaunaku. Akmavet ayalallruukuk qavcirqunek kipusvingumariluku. Elitnaungssagailengermi ellii smart-apiaralliniuq, elisngaqapiararkaq-llu. Wani wiinga nanrarpek'naku cuqutekurluku qalartua. Akmavet ayallemegni kass'at mat'um nalliini yugnikutekelalliniat taangaq. Tua-i kass'aq una-ll' mit'aqan, "You want drink?" Akmani business-aalegni calilguteni tariitlallruukuk. Tua-i-llu ikvaamnuk tayarnerqaarlunuk, "Nick, you want drink?" Pilallruat. "No." No-araqan-am sorry-lalriit imkut elisngapiat, "I'm sorry, Nick." Pirraarluku-ll' kingunertaqluku, "Nick, you're lucky." Tuaten-llu piaqluku. Qalarutkanka makut-llu qanenrilnguarngailama assilriaruat. Tua-i tuaten ayaglunuk. Augna-am kipusvingellra kiturlaku, canrituq. Qaillun elliinek qanrutkeciqaqa, qaillun caliyuitellrunrikaqa, nani-llu work-aryuunani. Fur hunter-aarulliniluni tua-i, fur hunter, melqulegcurtenguluni. Tua-i-llu piai trading post-ani tamakunek ayagnillrua. Qanellrulartuq waten, nalluyagutanka ilait qanellri wangnun. Tamatum nalliini melqulegtani tunellruamiki fur buyer-aanun pilillekai 700-luku akingluni, akingluteng. Tua-ll' tauna aturluku carrarnek kiuluni. Tamana-ll' kiturlaku. Taugaam makut irniaput angayuqrit teacher-aarulliniut. Arnam panian ayuqsugngaa, panian arnaq angun-llu calitunraan tangvaurluku calillra ayuqsugngaa. Ukut waniwa atak angutet tayima aatat angayuqenritait. Iqlunritua, qanrutkaqa iqluvkenii. Pingum taugaam piyanengamta alerquutnek tua-i atuami piai piqcaarqii pingna pillaliki. Qaillun elluarqayuciq. Taugaam assikpiaraqa uitanarqelngartaq piartuq waten. Care-aqutet-am brothers and sisters, aani-ll' care-aqapiarluki. Nanrarpek'naku qanrutkaqa family-t qaillun raise-allrat ayuqenritellra irniat-llu pitekluku. Tua-i man'a arcaqerluku nem'ek ellinaparillerkaq tua-i tang umyuamni uitapialallruuq ullumirpak waten piqataatnga. Tamana-llu erurarkat pingilriit arnam nasaurluum aanani.